Salom. Oli dadi buha paraga bali deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakala. Ta kadadba bata rangu ya na puli nai Mauri, mai deka nam kata kadingi napa dulangu walong lai ngahu hari. Kata haba. Pamauri mama aingu ta awangu majaga, mahila pamanopangu nangaram. Aiga mayai mamariju na pulu limu. Urungu waingu ngahumu, kamu waga ma ati ma pademu. Ta dalu ngarana nai Mauri Yehu di ma patomanya. Amin. Oli dadi buha, na puli nai Mauri walong ta Injil Lukahu, ta kawudu kapatuna ta dalaru 33 lapangu ta dalaru 37. Ta kawudu kapatuna ta dalaru 37 na mawina. Ta kabarangu daba neka na tau. Ta jonga kalebu da na waingera nai Mauri. Oli dadi buha, na parenungkan da duta latna yai walong ta buku wasiat na judul na Loluki na ngara nai Mauri. Oli dadi buha, papirang ka duta tau rara bata loluki ya na ngara nai Mauri. Bata loluki ya waingera panamu, waingera tada paaingu. Aingu ka tau na mamakaya bana loluki ya na waingera nai Mauri. Ainya na madama tarubani bana panewi ya ta tau madangu. Ainya na madama benya gaha manaina bana loluki ya na waingera nai Mauri. Oli dadi buha, bata loluki ya ka na waingera nai Mauri, da tadi gia meka duna gane na paraha. Taka gane na paita da ta oli da patau. Gane na paita da gaha manaina na bole nai Mauri lai duna ta oli dadi da, ta kalebu da. Baka langa duna na piaku jala ka bata loluki ya. Da tadi gia meka na waingera muruk da duta hatau-hatau. Karna paloluk da ya waigana na makalongu na bole nai Mauri da duta ta kaboburu tau harani. Ta latna yai na pawinangu waigana na pulu li nai Mauri. Loluku de ya latna nau Mauri Yehu ainya ta uma habayang. Ainya nau ta uma habayangu bana baha kola ja da tau madangu. Mangka ta uma habayang nauna, ainya na tau nama pakabanga kabaloku. Tau makamai. Ta ke Mauri Yehu na pahikalu ya pawadung kabaloku waigana. Tau naka na kabaloku waigana nama kapodulu ya na tau nau lau hunde. Taka na tau waigana da na hiu maki. Na tau dangu nama ainya ta padaungu nauna. Taji tadi hangata ro neka. Ana rangu ka na papanewi nai Mauri Yehu. Bana rjala deka bada ite ya na tada kuaha nai Mauri Yehu. Kalangka kabaloku dumu, taji neka bamu karadaku. Taji neka bamu maulu ta haganena. Na tau madangu waigana nauna, bada loluk bebe ya na waingera nai Mauri Yehu. Talang bada ite ya ka na tada kuaha nai Mauri waigana ta uma habai. Bad bali walong nauna da tadang made. Taka apangala nya bad loluk ya bebe ya bad raga ka katau ainya na waigana Mauri Yehu. Nang aing kuaha na wida bad loluk. Oli dadi buha, na muruk da duta latna yai lali dangu ya ka na tada panamu nai Mauri. Kata nauna, mai de kata loloki, mai de kata panewi, mai de kata wewaru i, mai de kata patomanya ta oli da patau hatau-hatau ta oli data. Loloki, aya ya ka duna Mauri Yehu. Na mapiaku, ana woda magalolo dang hatau-hatau. Nam aya ta moruku, nama mapakarapangu, ta ai ba aya ta moruku, nama pakapiaku, ana rangu kia kana waigana, gana panengarna, kan pakiri ya talara liman. Mam ita yala kia kana olung patau, nam kolnya na kanyuru walang di Mauri. Tiki yala kam lolok. Patakanya ta oli da patau gaha manaina tada paai panamu nai Mauri. Gaha manaina nai Mauri pana buha. Gaha manaina nai Mauri pana buha kawara dendo jalan. Patano da oli dadi buha. Patawai pangala kanya. Patapawai kenya ki Mauri. Duna, nam aing kuahana. Tapa ai bang ka hatau-hatau nama talu ya duna. Nama raihi ba duna. Na raihi ba duna ye. Tapa ai bang hatau maraihi duna. Kata nauna ula dua me de karada. Kata pamandu pa kedua ko ba patakanya na tada paai da, tada perhai da nai Mauri ye. Bali pamtiki loloki ya na waingera nai Mauri Yehu, gaha manaina bana patakanya pa aina. Amin. Mai de kata habai. Pamauri mama aingu ta awangu majaga, au mabinu paaingu, kamu patubu kia waigana na parangu ma na pulu limu. Terima kahi wima tungu Mauri. Amin. Ola di buha, tau mana tudu na paparaga da duta latna yai na maki, kamu like, subscribe, dangu kamu bari ya ta ol da, uda ida, uli patada da, ta kalibu tau harani. Mauri Yehu nama padula da duta bolda da bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom.